بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьйла. Оцу АллахӀ ТаӀала عز وجل вай ламаз, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла, Дала дуӀайна жоп лойла вайна. Вай АллахӀ Дала عز وجل кху дуьнен чохь кхоьллина вай, вай Дала кхоллар а, вай дахар а, вай лелар а, гӀовттар а, дийшар а, массо а хӀума а Делан хьехо хила дезаш ду-кх вай. Масала, адамо Ӏилман тӀехь дуккха а къахьоьгу цо, и цуьнан Ӏилман тӀехь къахьегарра Делан хьехорехь ша савала, Делан хьехор шена алсам довзийта хьоьгу. Масала, стаг Къуръан Ӏамош хилча, и коьрта Ӏалашо и Къуръан Ӏамадар яц цуьнан, и Делан калам шена Ӏама а дина, и дешарца а, цуьнца Ӏамал ярца а Делан хьехор коьрта Ӏалашо и ю цуьнан. Масала, стаг ламаз дан Ӏамадо шена, и ламаз дан Ӏамадар коьрта Ӏалашо оцу ламазца Делан къинхетаман герга ваха, Далла герга ваха, Делан хьехо Ӏамадо цо. ТӀаккха Дала Къуръан чохь: «تسبح له السماوات السبع والأرض». Оцу АллахӀ Далла тесбахь деш ду шуна, боху, ворхӀ стигал, ворхӀ латта. Дала хьан мел кхоьллина долу дерриг а хӀума а Далла Ӏибадат деш, Далла Ӏамал еш, Далла тесбахь деш ду. «ومن فيهن», оцу стигланашкахь а, лаьттанашкахь долу хӀума, иза а цхьаьна Далла тесбахь деш ду шуна, боху. «وإن من شيء إلا يسبح بحمده». Цхьа а хӀума а дац шуна, боху, АллахӀ Далла тесбахь деш ший бен. Вайна, масала, вайна моьтту адам, хьалуьйш мотт болуш адамой бен, Дела ца хьахо моьтту вайна. Дала хьакхоьллина йолу хьайбанаш, са долу хӀума, са доцу хӀума, хӀокху дуьнен чохь цхьа а хӀума дац Далла тесбахь деш ший бен. Цундела аят чекхдолуш муха долу: «ولكن لا تفقهون تسبيحهم». Делахь оцу кхечу хӀуманаша Дала хьакхоьллина йолу сигаланаш, лаьттанаш, оцу сигаланашкахь, лаьттанашкахь мел долчу хӀумано оцара деш долу тесбахь шуна хаам ца хаьа шуна, боху, цара и тесбахь муха до. Шайн кепара Далла хьасталуш ду-кх массо а хӀума. А вайна адамашна Дала Ӏамал-Ӏибадат Дала тӀедиллина хьекъалца, кхетамца, маттаца ахь Ӏамал ян а езаш, даг чохь ният хила а дезаш. Вай таханлера хьехам а: «سبحان الله» аларх, «سبحان الله وبحمده» аларх, «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم» аларх. Ознах олу вай: «سبحان الله» юккъахь долуш долу дешнашех, царех «тасбихь» олу вай. Иза мел деза ду, иза билгалдийр ду вай. Хьовсал, Дала Къуръан чохь дукха меттехь и тесбахь дар Къуръан чохь дукха меттехь хьахдина ду, и сийлахь долу дела, и деза долу дела. Пайхамар хьадисехь а, عليه الصلاة والسلام, тесбахь даккхар, «سبحان الله» алар, цуьнца тӀедогӀуш долу дешнаш алар, иза чӀогӀа дукха меттехь хьехадина ду. Пайхамара аьлла, عليه الصلاة والسلام: «من قال», ша аьлларг, «حين يصبح وحين يمسي», Ӏуьйранна а, суьйранна а, «سبحان الله وبحمده». «سبحان الله وبحمده 100 مرة», 100-зза ахь алахь. «لم يأت أحد يوم القيامة», кхана догӀу долчу къематан дийнахь цхьа а да вогӀур ма вац, «بأفضل مما جاء به», цул еза Ӏамал йина къематан дийнахь стаг хир ма вац, боху. ХӀинца, масала, цига ладугӀуш Ӏашшехь, Ӏуьллург суьлхьанаш хьовзош Ӏаш ву, нисса минотехь, шина минотехь «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» алалур ду-кх шуьга 100-зза. «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» ахь аьлча, 100-зза ахь и алахь, «لم يأت أحد يوم القيامة بأفضل». Цул еза Ӏамал а еш цхьа а къематан дийнахь вогӀур ма вац, «إلا أحد قال مثل ذلك أو زاد». Цо санна и аьлларг воцург, я цул совнах аьлларг воцург. И оццул еза Ӏамал, ахь «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» аьлча, 100-зза ахь аьлча, оццул йоккха, онда, еза Ӏамал ю и, ахь санна Ӏамал йина, изза аьлла кхин стаг велахь, иза а хьан даржехь дӀанислур ву, я ахьчул совнах цо и аьллехь, иза а тӀаккха йолехь совнах хир ву. А ала мел атта ду иза. Ламаз-м, вай хӀун а дийцича, ламазан хан ларъеза, хала ду и лардан. Хан ларъеза. ТӀера бедар-хӀума цӀена хила а еза. Хьо ламазан цӀена хила а веза, ламаз карахь хила а деза, къилбехьа верза а веза, маьждиге хьава а веза, жамаӀат ларъеза, хан ларъеза. Ламазан шуруташ, бехкамаш алсам ду, и лардан хала ду. А вай «СубхьаналлахӀ» али, «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» али, «АстагӀфируллахӀ» али, «Ла илахӀа иллаллахӀ» али, Делан элчанна салават дилли, «ХьасбияллахӀу ва ниӀмал вакил» алари, азкараш, Делан цӀераш яха, иза Дала атта дина-кх хьуна. Хьо къилбехьа вирзина велахь а, вацахь а, хьан ламаз карахь делахь а, дацахь а, хьуна даже парзлийчар тӀехь делахь а, азкараш, и хӀинца вай цӀераш яхана долу, и Ӏамал ян йиш йолуш ду-кх вай. Парзлийчар хьуна тӀедоьжна хилча, хьо маьждиг чу а веана, маьждиг чохь а бакъо яц, ламаз дан а бакъо яц, Къуръан деша а бакъо яц. Къуръан Ӏамал. Нагахь санна ХьаьжцӀахь, Ӏумратехь я хьаьж деш велахь, тӀаваф дан а бакъо яц. А азкараш, хьан ламаз карахь делахь а, дацахь а, лийчар тӀехь делахь а, дацахь а, къилбехьа вирзина велахь а, вацахь а, башхалла а яц. Азкараш, уьш мичча а хенахь деша бакъо ю вай. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел боккха кхаъ бу вайга баьккхинарг: «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи». ХӀинца ас хӀара хьехам дӀаболийначул тӀаьхьа, и хезча, шу дӀадуьйладеллехь, уже цкъа а, шозза а и аьлла дойла хир ду-кх шу. Оццул атта ду-кх иза. А вай мел дукханаш дӀатуьллу вай. Вай цхьана пхьоьханехь дӀахӀиттича, цхьана чемал хӀума кхаллой охьахевшича, сахьташкахь Ӏа вай. Сахьташкахь Ӏа вай. Элари-бахари оцо дӀаяхана, хьаеана, вахана, веана, элар-бахар бохуш. А азкарашкахь хан кӀезиг йоккху вай. Хьовсал, и деза хилар хьахдира вай. Кхечу хьадисехь муха ду: «إن أحب الكلام إلى الله». Далла тӀех дукха дезаш долу къамел хӀун ду аьлча, пайхамар хьадис ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам, «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» ду аьлла ду-кх. Кхечу хьадисехь. Далла дукха дезаш долу къамел «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» ду аьлла. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа шен хӀусамнана Джувайрият, иза Ӏуьйра ламаз а дина, и маьждиг чохь Ӏаш а йолуш, Делан элча чуьра ара а ваьлла дӀавахана, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхин а зуьхьа ламаз дечу хенахь, духьа ламаз дечу хенахьа, ну, сахьт, ши сахьт, кхо сахьт эр ду-кх вай, масала, оццул хан яьлча, хӀинца Ӏуьйра ламаз а дина Делан элча, и шен хӀусамнана Джувайриятта маьждиг чохь хиъна Ӏаш йолуш, ара а ваьлла дӀа а вахана, цул тӀаьхьа духьа ламаз дечу хенахь, малх хьа а кхетта, хьала а баьлла, духьа ламаз дечу хенахь, юха маьждиг чу веача, хӀара чуьра ара волуш Ӏаш ма-хиллара, оцу хьолехь Ӏаш хилла-кх иза, меттах ялаза. Делан цӀераш йохуш. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо йолчу хьолехь Ӏаш ю хьо аьлча, Делан цӀераш йохуш Ӏаш ю ша аьлла-кх. Кхин меттах яьлла а яц ша аьлла. Хьовсал, пайхамар цуьнга муха аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات. Хьо кху чохь Ӏаш йолуш, ша ара а ваьлла, дӀаваханчул тӀаьхьа диъ дош, всего диъ дош ду. И диъ дош элира ша кхузза. ХӀинца ахь йина йолу Ӏамал, цо меттах а ца йолуш, ахь йина йолу Ӏамал царна юьстича, ша аьлларг терзан тӀехь дуккха а деза а хир долуш. Диъ дош кхузза элира ша аьлла. ХӀара муьлхарг ду? Шуна дуьйцуш долу дешнаш ду уьш. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. И вайн дага маца ду? Мархи баттахь ду. Мархи баттахь терхьа дечу хенахь, вай вовшах кхетча, терхьанашна юккъехь олу вай и, эццехь дага ду. Ткъа дика ду, эццехь ала, вукхана ма ала аьлла ду иза. И диъ дош кхузза элира ша, цо сахьтехь, шина сахьтехь, кхаа сахьтехь эр ду-кх вай, примерно, ахь йина йолу Ӏамал елла а, Далла гергахь еза, сийлахь Ӏамал яра иза, аьлла пайхамар цуьнга, عليه الصلاة والسلام. Хьовсал, سبحان الله وبحمده бохуш долу дешнаш ша, церан ял йоккха а йолу дела, иза сийлахь долу дела, и деза а долу дела, Делан элчано шен доӀанашкахь а, Дела хьахавечу хенахь а дукха лардеш, дукха лелийна ду иза. Цундела пайхамар хӀун аьлла: لأن أقول, ас алар, боху Делан элчано, عليه الصلاة والسلام: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. И سبحان الله юкъахь долу дешнаш ду-кх уьш, тесбахь цунах олу элира-кх вай. Иза ша алар أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. Малх хьакхета-кх вай? Дуьнен чу малх хьакхетча, и малх ца кхочуш цхьа а меттиг юьсий? Ца юьсу-кх. И малх шена тӀе хьакхеташ болу оцу массо а хӀуманал а и дукха дезаш ма ду шена, боху. То есть хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чохь мел долу массо а хӀуманал а Далла гергахь сийлахь, деза, шена дукха дезаш ду хьуна и, боху. И дешнаш алар. Уьш ала вайна секундаш ца еза-кх вай. Секундаш ца еза вайн. ХӀун делахь а, хьехам бечу хенахь, масала, суна, со санна волчунна, ладугӀуш долу шуна, дуьйцучу хенахь, хьажахь, Делахь, ма дукха дика дӀатилла вай олий хета вайна, раз олий, тӀаккха дуьненан белхаш дӀахьовзадо-кх вай. Ну, делахь а, хьан даг чохь ниет долуш, вай ладугӀуш Ӏаш делахь, вай гӀоьттина делахь, вай балха тӀе дӀадоьлхуш делахь, вай хьадогӀуш делахь, кертахь гӀуллакх деш хьо велахь, валлахь, хьайн балха тӀехь хьо Ӏаш велахь, хьо тезета воьдуш велахь, мовлиде, сагӀе воьдуш, вогӀуш велахь, башхалла яц, мотт леба йиш йолуш бу хьан. Делан цӀераш йохуш, даима а мотт луьйш, мотт хьебеш хила йиш йолуш бу хьан Делан цӀераш царна. Хьо Делан цӀе йоккхуш хьан мотт мел бу, хьо декъал хилчарех ву, ахь дӀаолуш долу хӀора дашан цӀарах Далла гергахь хьан тептар садолуш ду дика Ӏамалш царна. Хьовсал, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Делан элчан хьадисехь деана: كلمتان خفيفتان على اللسان. Маттана дӀаала атта ши дош ду шуна аьлла. ثقيلتان في الميزان. Кхана догӀу долчу къемат дийнахь терзан тӀе дилча, терз деза узар долуш ши дош ду шуна аьлла. حبيبتان إلى الرحمن. АллахӀ Далла дукха дезаш ду шуна аьлла. ХӀун дешнаш ду уьш? سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Маттана дӀаала атта а ду, терзан терз даза дийр долуш ду, АллахӀ Далла дукха дезаш ду. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца Ӏаш волуш: «أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة؟» Шух, шен асхьабашка боху цо, шух цхьаьнгге хӀора дийнахьа 1000 дика далур дарий аьлла-кх. 1000 дика далур дарий аьлла. ТӀаккха Делан Элчан асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, 1000 дика оха муха дийр ду, и цхьа хала доккха къахьега дезаш, хетта-кх царна, муха дийр ду аьлча, пайхамара аьлла-кх: «يسبح 100 تسبيحة». Цо 100-зза «СубхьаналлахӀ» эр ду, я «СубхьаналлахӀ ва бихьамдихӀи», 100-зза «СубхьаналлахӀ» цо алахь, тӀаккха: «فيكتب له 1000 حسنة أو يحط عنه 1000 سيئة». Ахь 100-зза «СубхьаналлахӀ» я «СубхьаналлахӀ ва бихьамдихӀи» ахь алахь, Дала 1000 дика а яздийр ду хьуна, 1000 къинна гешт дийр ду хьуна, хьуна боху. Оццул Далла гергахь сийлахь ду-кх вай Далла Ӏибадат дар а, Дела хьехавар а. ТӀаккха вайна, вай юха а боху, марха кхаба а хала ду, хьаж дан а хала ду, пхи парз ламаз лардан а, дан а хала ду, на самом деле хан ларъян а еза, кхин а ду, хала ду уьш. Азкарашкахь дехкаш хала ду-кх уьш. Цундела и парз Ӏамалла готтар а тӀехь еза, закат дӀадала а хала ду. А азкараш, Дела хьехавар, иза Дала хьан маттана а цхьанна атта дина ду-кх, цхьа а гӀел ца ло хьо, къа а ца хьоьгу ахь, уггар коьртаниг хӀун ду, хьан дог цӀена хила а деза, нийят Делан дуьхьа долуш. Хьан мотт луьйш хила а беза. Цундела: «إن شرائع الإسلام قد كثرت علي». Бусалба динехь йолу Ӏамалш дукха ю, шена цхьа Ӏамал ахь йийцча, и Ӏамал хьаэцна, оцунах дӀатасалур вара ша, гӀарт чӀале Ӏамал хьалоцур яра ша. Оцу Ӏамало ша ялсамане вугун долу хӀума хьехахь шена аьлча, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабех волчуьнга аьлла-кх: «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله». Дела хьехавачара саца а бай, хьайн мотт бакъ ма балийталахь. Вай дерриш а ялсамане даха лууш ма ду вай. Вай дерриш а Ӏамалехь садовла лууш ма ду вай. Массарна а диканаш ма деза. ХӀинца 1000 диканаш хьахдира вай. Масала, хьо деношкахь ахча охьадаьлла, доллар хьаладаьлла бохуш, массара а охьахевшина-хевшинчохь къамелаш до. Ас цхьа ши кӀира хьалха, бутт хьалха, ас хӀоккхул долларш эцнехьара, тахана ма дукха са яьккхина хир яра ас бохуш, кхин дуьйцуш хӀума доцуш. Оцу тӀехь само ян лаьа вайна. Хьайн даза диснарг, оцу тӀехь чӀогӀа дохкодовлу вай дуьненан Ӏамал тӀехь. Ткъа хӀокху меттехь цкъа-цкъа хьо оьшуш хир воцуш, хьо выигрышехь, плюсехь хир волуш ву-кх хьо. ХӀумма тӀаьхьа а ца висина хьо хӀинца а. Ну, хьалха дӀаяхана, хан дӀаяхана, тахана хӀумма тӀаьхьа а ца висина хьо, базар ваха а ца веза, къахьега а ца деза, хьацар дӀахьекха а ца деза, я рабочий форма тӀе а йоьхна, белхан духар а доьхна, охьахаа а ца веза. ЛадугӀуш, воьдуш, вогӀуш, гӀаьттина, Ӏуьллуш, башхалла а яц, ахь Делан цӀе йоккхуш хилчахьана, Дала оццул Ӏамалехь садоху-кх вай. Оцу АллахӀ Дала Ӏамалехь садохийла вай. Шен Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и везарехь садохийла вай. Делан Элчан суннат лардарехь садохийла вай АллахӀ Дала. ТӀаккха шен шортта хила болу къинхетам а, и тӀе а балха бина, Дала шен къинхетамца декъалдойла вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.